Ame popia? Popia nae. Ba hano pena nae? Ame nokuti netyo hailo nononga hen. Oh, netyingi hailo no. Tyokukuhanda ame hikuhande vali. Ndyikutolela himbo okuti muno hikuhande. Ndyikutolela okuti ame hikuhande. Ina ndyikukeme. Vali, nengulinga tyimwe. Ora. Tya ndyikuvisa ale okuti hikuhande, tya ndyikutolela ngapi. Tya ndyikutolela, ndyikutolela, ano sina ngapi okuti hikuhande. Batyi. Owetyi wantyande yote wantyande. Ame nokuvisa ale okuti hikuhande, netyo hailo nononga hen. Ina omukai ove okutyoka, otyipuka ndyihekwande ngene muno mwimbo wali kamwe. Kimande na. Ora. Kimande, wakamphelele, etyi wakamphelele, etyi wakamphelele, ya. Etyi bisana. Nga mwene okukundu, tyati okuli hikuiti. Omande, natyike ndyikuita muno. Mwene uli matyo yokukomba mwene tyokulanga. Amatu tanguna mayanga. Ora. Fani, ame hikuhande, ndyikutolela okuti hikuhande. Ame na pa ibana ndyikuta. Nokuhenga omunthu mwene ove, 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 una ame ndyilipo vayo hikuhula kama. Ndyikutolela mongotyo. Ovana vapiti nevili vala tyikomeho. Ina omukai utyo okuti etyili ala matu ovana kuna komeho otyityi. Ove hikuhande. Ora. Watye wa mana ma? Hai vaviana wa mana ma? Ndyikahi nokuvaviana okutyivila. Fani, Fani, kwata, kwata. Hikukwata, kwata oñgeni? Yohana kuli akondoka. Wei. Nange ne badius. Ya, wene hekavihona meumbo. Amor. Tyeka hano kuviana telefoni. Mandyikulukan. Ya we, tye hekavihona meumbo nga we. Mwene atyi mwakamphulele. He mandyilanga apa kavi, mandyilanga apa kavi. Bara kwata okutyivila ko. Oh. Kela we mandyikulu hikala. Ko he mandyikulu na we. Ora. Ndyilitala ame amengotyo mwe he. Ya nawa muli yetu. Kamtyi, ora. Ina, kwa mankhukenya pano, ndyikusia mongotyo. Ndyikuita, ina, undandula mankhukenya pano. Ngokuvisa ale okuti, ina, undandula mankhukenya. Undyiama ndyifusana. Sim, mor. Mankhukenya, ndyikusia mongotyo. Ora. Ora. Hipanda uviano telefoni. Na ta okuti hikuhande. Hikuhande. Kunthandalatyi? Na haka tuwa kamanda. Kunthandalatyi? Ora. Yawe. Mandyilanga apa katunu he. Ya ngandya vaka mandyilanga no vahamu. Ya. Ai, mutenyo we pilisho utana. Ovalume vo pehepi tyino. Mahi ame mamane, mana liyala nehiwa ngatyi. Me iwe ndyienda vala kotyiviya. Ndyienda naho kumwene mwe. Kapuka, andyiketwa novana vange, kapuka. Kano nkhele otyipuka. Kutambula mukwenda mokomunthu una pahe ngali. Mulume wange, wange, okamanya kandyiluka okundyiketwa nao. Hipo vio lumwina, mana. Hipo vio lumwina. Hipo vio lumwina. Hipo vio lumwina. Ya mwina na mpha vone. Mana, natongotolo otyipuka tyimwe. Mukai wali wali oñgeni anatyi? Eluva muno oñgeni ya? Tolela vala mukutolela. Otyityi mukai ame nga ndyimukai wove untholela aviho otyityi. Otyityi, mana? Ndo ana mpha ame mandyivana tyipwe. Nga twakasala mwe wetamonele. Ehe. Twakasala. Mukwe. Onoti mbumbu anga ulipi kano kamuhiva nake mwenga. Ni vakanthandela yetu hantala totyi otyikutu nkha tyimwe tyatyi. Oh, wakotyipungu nae. Oh, tyimwe otyipungu nae mba. Ni wakotyivi. Otyipuka, ni wakotyipungu ndyuwa. Ma wakotyivi, wakotyivi. Omulume wove? Omutyipungu ove? Owatyivi ya, owatyivi ya. Bamba oba. Ndukulila, ndukulila nga. Mahi ulinga tyi, ulinga tyi? Mulume wange nga kanthande vali nga ko. Wete. Nondyombo. Wati, ahiki vala uliko hala aende. Andyikwate ovikutu vyae aviho, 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 andyivipake mombasiya. Aviho andyivipake mombasiya nononkhaku mbae. Etyi ekeliko, eya akondoka avasa ovikutu vili mombasiya, ni petupo etyi mavale. Akwate otyikutu otyo, etyikame, ngetyikame, etyi tyakutile otyivale. Wapita, wapita. Wapita. Mankhutolela, mana, ame hikwi, ngeno ankhutolela. Ame, ame Fani. Fani, utyii ale hikutolela, mphange yange, mana nga okunyana. Ove pehe vana nga okuli okunyaisila omunthu. Ulinga mwe epanga lyove, kombinga ovana vange vakalinga movatekula, movimphumba vyavo. Otyiwete oñgeni, mana? Ame ndyimukai mwene, ndyimukai, nanepwa nomulume umwe. Ongo, otyo ekahi ngotyo. Uya nga alinga apita. Tyina ntalanga utalanga tikantyandye. Nae utalanga komutima hika. Ndyitiha nga nomukai mukwa kwandye. Otyipuka ame emanya liyala me ihomwa. Pena emanya limwe lili apa, mana yange. Mana, hama hako ndyikutolela ovipo, hamo ovipo ndyikulangaisa ovipo. Ai, novipo. Tyina emanya limwe, limwe pasi. Mba nae mulume wange ame ndyilinga ovihomba. Ulinga omwatyo. Tyina emanya engonga lili omu. Mulume una otyikutu otyingonga. Na tyike otyingonga ketyiyeke, ame ndyi ketyi otyingonga, notyikutu tyike, otyikutu atyo otyingonga ni ketyiyeke. Não, mas, tyipulu wetala. Tyipulu wetala motyikutu otyingonga, mandyikupe emanya eli. Pahe nga mandyimulingi ni vakole motyikutu. Kevela, nkhupe emanya, emanya. Ohatale emanya. Ame, emanya eli, mwe eli lili apa nga, emanya eli. Uhetyi naove wenda ko, uhelikutulule. Ka. Uhelikutulule. Ka. Nga wehikapo otyikutu tyatyo, otyikutu tyatyo tyomulume watyo wove otyingonga, maho otyingonga. Uhapake motyikutu otyinkhuhu. Ka. Ochikutu chingonga mwenga. Okomupaka ochikutu acho, olikohela muna chikutu chacho nga? Nongo wekuhenga movali, mekukolala mwicho kutima kutu, mana, ame hikuholeka, njiti pa njikuholekela, mana yange. Lichinda mwenga. Kechi mwene jihasera tate nga no. Amene chipelwa ko nomukayi umwe nga. Achini muna wamwe. Achini muna wana. Uli mwe nao. Ame njihandwa, mana yange. Ame njihandwa. Mana, njimu wamwe mashani, bakabeni. Ngocho no vakayowa kwa konje. Omulume ngocho no vakayowa kwa konje. Mukomuwa ngo no tatu washe komongo. Kupokela maha, noho wange, wange, ha na utu waje kutimuka mavia jalanga. Manji via jala monda, hikuhandela e wandingelo mu. Na uchete emanya eli, ngawe liko hamo, mana. Ame njili apa, ngawe liko hamo. Enda pepa no muhika munga. Ochikutu chingonga waje vasina keje vale. Kuchina ngo uli konyo? Ochikutu chingonga una achike makeji yeke mashuli ponyo. Aina uli ponje mupuluvela ovehepa nonga na vange nga okemukalinyala. Ombolo ochikutu ocho. Olinga nga, olinga mokalo, ochikutu ocho chacho kechikoha. Chapo mwene, mana, ame njivahiwa apano, opo njivahiwa apano. Ame njili wapo. Pano po ponjo yange mwene. Mana, hanke mema. Pano ponjo yange, po njivahiwa mondachi. Ame njili ngo kupinda vanga, njina okulinga no makiyaje ngacho jete nga mojivala. Ayo hebe vinga njilingo no makiyaje vahiwa. Njitiwa mana liyala. Indao, mana yange, njina okusha ondala. Ka, mana, mojipuka mwene jihamwe sertu mwe. Manji kwa yala mwe sertu. Bila mwene se jadi manji kwa yala. Kahetekele mwe, mana, fanine. Ame njitiwa mana liyala. Enda mwe. Omulume wange tuwa kadi uso. Onchanda nginie. Uwo hale mate. Onchanda. Ame njili apa no wanga. Ndipo via peno kili ni manji kutata. Ovandu ndavambo vichahita vela kombanda yemachi. Ni nomba ngombo kuli waponjwa nga. Kayeke machi muvacha ino fio yo oro ya grosso. Onosapata mbaino china mbenda nga uti pota pota machiniva. Kayi nonomba ngombo kuli. Chichi mwane no mwane nga, mana. Mashini kovilanga no visi mbati mashu yo mukayi nga ngichuke hiapa nga. Mukomuwa mwenga chi mbati ulinga nga. Chikuko vileni kanchande. Na, mana, mwe kahetekele. Uhakahetekele machi ndala. No kashino mwenga nje na mwe konje chi. Mana mwe. Ine chakai hamo sertu. Ane na nkondo kayama. Mana, wenda pona. Alô, we. Aye? Veli mapo no mota. Opi uli we. Njipondo okuya vehepano nga wate wajikalo. Kela wanjikala chikutu change chingonga we. We njika heno okuya vehepano nga. Tá bom, tá bom, we. Tá bom. Kela la we njika heno we. Shi. Shi. Conquista na mundali. Shi. Understand me? No, yende ako. Na kahetekele vahono nga. Imagine ove nawe okukahetekela mwene hayo onkondo kama. Pano po njivahiwa, nje po njitera no ngini ni mangi njitiwa mana liyala ntale anao. Tata pena ndikwete hiwe wahiwa mba. Na wamika yange. Nove na nomulume ya. Echu. Ame njili apa na mana, pandola ya. Kana pandola ma. Echu. He, ovana vange. Huko, napandula emanya lina wampele ochimbanda, neliyavamwe. Neliyavamwe, mukayonge nu wenda mune emanya eli. Na mune emanya eli, ngovana vange. Walinga wapita. He, he. Nilunde ku vana ngachi. He, vana vange, hono chihe osentumba. Hey, yo uli kemba unene hono mani mutala wa yange nie. Ha, ha. Makale awange mba. Une chiwa mpako we, une chiwa mpako we. Oh baby, une chiwa mpako we. Une chiwa mpako we. Oh baby, oh. Njibuka njibuhanda, njibuka njibuhanda. Haja bohi, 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 bohi. Une chiwa mpako we. Njipuka njimuhole, unyana name. Pandile njimuhono, ma njimutelekela okulya umwe. Ai, nya, Suku yake. Amor, yonke sadasita. Amor. Aya ni mume wange. Mume wange. Nene, ine heke vasapa, manjike, manjike vasapa, manjike ke vanda olamba. Tô no problema, na handa vakwe kele chanjila mba, wa ku. Oh, kunyanga? Aja tulie peko. Ka. Manu, kwa muhiwana wa unkaulia bada kwa mwene? Hemu mwene na himuya, hala sile po mwene. Ai, wadio kudi kalomo, wa hemu mwene himuya. Hemu mwene me pano ne hika pacho. Wahika pacho na hapako hamo. Mwa ine watu mwa. Moço, ine hamuhanda okusesa vida yange, ni nyi mulikwatesako ji muhanda okundinga popya. Amene mohili apata, wadio muli, adio mpange yo, wadio muhiwana o. Ine wa muli manuya. Umba kwa vantu mehipo pino. Hikupopi name, nikupo blo kudio mwe. Ina we mushoko hona me wa chapa ine, wahika pepe. Hamoko kalomo? Muipe njika. Hamoko kalomo? Me peno une yokukewela. Kalomo? Kala komo. Oh, yove kuchipopela jote ndi ku, olha. Moço. Ora. Vamwe kuchamo na mahali kutakelo mapita ya. Ahole na. Que decidiu, esse já é um assunto assim. Ué, ué. Ndina, ndina. Una holela. Oye, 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 oye. Oye? Ya, ya, no, kunya vantu ya, no. Mbami. Oye? Kamuchande? Kamuchande? Oye? Kamuchande? Dipondo. Kamuchande ya? Emanyelewa? Mari, mari. Mutiti mako.